Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Талун выпускын: горӧна да гажӧна Пермскӧй край пируйтӧ ассис юбилей. Карлӧн площадь вылӧ вайисӧ вильгодся кӧз. Кудымкарын чулаліс картография сьӧрті международнӧй конференция. Пермскӧй край талун пируйтӧ ассис нимлун. 12-ӧт годовщинаӧн крайись оліссезӧс поздравляйтӧ округлӧн юралісь. Дорогие земляки, поздравляю вас с днём рождения Пермского края. С момента объединения Пермской области и Коми-Пермяцкого автономного округа прошло 12 лет. Все эти годы планомерно ведётся работа по сохранению и приумножению культурного наследия народа, укреплению национального самосознания, стимулируется развитие экономики и социальной сферы. За эти годы в округе в 1,4 раза увеличились объёмы заготовки древесины, в 4 раза увеличился ввод жилья. Благодаря объединению ресурсов и возможностей на территории округа строятся и ремонтируются дороги, мосты, реализуется программа газификации, прокладывается современная сеть телекоммуникаций, активно модернизируется база социальных учреждений. Эти результаты были бы невозможны без поддержки жителей и совместной слаженной работы всех уровней и ветвей власти. Желаю всем жителям Пармы крепкого здоровья, счастья, благополучия, реализации самых смелых идей и воплощения в жизнь намеченных планов. Декабрь медодзза лунӧ Пермскӧй область да Коми-Пермяцкӧй автономнӧй округись вӧлі аркмӧтӧм виль субъект. Эта событиелӧ фольклорнӧй коллективвез и ансамбллез козьналӧны вежалунся концерт. Пермскӧй крайлӧн чужан лунӧ гажа концерттэз и вежалунся мероприятиеэз чулалісӧ быд муниципалитетын, посадын и деревняын. Кудымкарын оліссезӧс гажӧтісӧ округись и сы сайись ансамбллез да коллективвез. Поздравитны край нимлунӧн локтісӧ Уинскӧй районісь гӧссез, куим коллектив, Прикамьеись кореннӧй оліссез, пермскӧй татара. Мы думаем, что этот день значимый для каждого из нас, потому что мы здесь родились, здесь выросли. Этот край — это наш край. Желаем успехов в дальнейшем, чтобы такая встреча постоянно повторилась. Ыджыт сцена вылын гажӧтісӧ да поздравляйтісӧ «Байрам» и «Райхан». Медбӧръяэзлӧн сьыланкыввез пырисӧ Пермскӧй крайлӧн золотӧй фондӧ, квать дискись собраниеӧ и небӧгӧ «Антология традиционного фольклора народов Прикамья». 2005 годӧ эта лунӧ Россияись президентӧн вӧлі подпишитӧм закон, а кык годӧн одзжык, декабрь 7-ӧт лунӧ 2003 годӧ чулӧтчис референдум, кӧда коста округын и областьын оліссез керисӧ ассиныс бӧрйӧм. Это событие отмечается на различных площадках нашего огромного края. Я думаю, каждый город, даже каждое маленькое село, деревенька каким-то образом это событие у себя обязательно отметит концертом или какой-то другой, творческим каким-то мероприятием. Конечно, самая главная задача нашего учреждения — это сохранять материальное культурное наследие народов Пермского края, те, которые проживают на территории Коми-Пермяцкого округа. Хәерле кич, хөрмәтле, мы от всей души поздравляем с таким большим праздником Пермского края. От имени всех наших артистов из села Верхний Сып, от имени жителей Уинского района огромных успехов, чтобы наш край процветал. Эшегездә зур уңышлар телибез. Пермскӧй крайын Заксобраниелӧн тӧння заседание коста вӧлісӧ пыртӧмӧсь регионлӧн уставӧ вежсьӧммез и утвердитӧм Пермскӧй крайлӧн гимн. Регионын официальнӧй медшӧр музыкальнӧй атрибутӧн лоис «Мой Пермский край» нима тӧдса сьыланкыв. Крайлӧн нимлунӧ сія гораліс уналаын, а Кудымкарын коми йӧзӧс гажӧтісӧ татарскӧй народ и коми-пермяцкӧй ансамбль «Шондібан». Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести Кудымкар». Тӧн карлӧн площадь вылын сувтӧтісӧ бытшӧм лапья кӧз. Кудымкарын площадь вылӧ вайисӧ вильгодся кӧз, кошшисӧ кыдзи пыр басӧкӧ да статяӧ и адззисӧ эшӧ месяцӧн одзжык. Виль годлӧн главнӧй ёлка вылӧ чожа ӧшӧтасӧ гирляндаэз и ӧзтасӧ югӧр. Елочку привезли, вот при мне 15-й раз. Привезли её в район нового аэропорта, с Филичей. Высота елки 19 метров, возраст 70-80 лет. Елка установлена как бы по всем мерам безопасности, заклинена. Для города старались, для горожан. С наступающим! Ӧні культураын уджаліссес думайтӧны, кыдз таво буржыка да бытшӧмжыка лӧсьӧтны карись площадь вильгодся вежалун кежӧ. И матын кадӧ администрацияын юӧртасӧ ни, мый кӧз гӧгӧр лӧсьӧтасӧ йыись да лымись. Эд кытчӧдз керны тӧвся сказочнӧй скульптураэз немись. Округын кӧзоккез кералӧм вылӧ Кудымкарись лесничество пондӧтчис сетавны разрешениеэз. Керавны Виль год кежӧ кӧззэз карись лесничество корӧ только документтэз сьӧрті. Матын кадӧ разрешениеэз пондасӧ сетавны быдӧс желающӧйезлӧ. Новогодние елочки мы можем в нескольких местах заготовить. Это и в том числе в нашем ГКУ «Кудымкарское лесничество». Для того, чтобы заготовить новогоднюю елку на территории ГКУ «Кудымкарское лесничество», гражданину необходимо обратиться к нам в лесничество, заполнить заявление. Лесничество определит и укажет территорию. Мы подготовили уже территории, где можно будет заготавливать новогодние ели для новогодних праздников. И после того, как он оплатит счет, лесничество формирует договор купли-продажи, и уже с этим договором купли-продажи гражданин может пойти и вырубить в указанном месте новогоднюю елочку. Вильгодся пуэз вылӧ дон ёна эз сод. 1 метра сувда кӧзок кералӧм понда колӧ вештыны дзир 14 руб. 2 метра ыжда сувтас 28 руб вылӧ. А 3 метрася ыджытжык кӧз понда босьтасӧ 50 рубся невна унажык. Но а незаконнӧй кералӧм вермас кыскыны бюджетісь неучӧт сумма. Штраф за незаконно заготовленную елочку от 3 до 4 тысяч рублей, на должностное лицо от 20 до 40 тысяч рублей и на юридическое лицо, это если мы говорим, что в больших объемах массово вывозят незаконно заготовленную ель, от 200 до 300 тысяч рублей. И точно такая же ответственность есть уже за транспортировку незаконно заготовленной ели. Медбы штраффез вылӧ не шедны, колӧ локны лесничествоӧ, нето небны вежалун кежӧ кӧз вильгодся базар вылын. Капитальнӧй ремонт понда ӧктӧм деньга вылӧ карын ремонтируйтісӧ медодзза керку. Карын Строителей нима улица вылісь 9-ӧт номера керкуын чулалісӧ капитальнӧй ремонт сьӧрті уджжез. Взноссэз, кӧднӧ оліссез ӧктісӧ капремонт понда, мунісӧ только ны керку вылӧ. Подвалын быдсӧн вежисӧ водоснабжение и канализация. Канализацию поменяли и водопроводные трубы по всему подвалу. Капитальный ремонт провели очень качественно. А до этого у нас тут все на стоечках было, все подпорочки какие-то были. Дома у нас 41 год. Уже стоило менять все. Ёгсӧ подвалісь ӧтлаын коммунальнӧй службакӧт петкӧтісӧ неделя. Татӧн быдӧс вӧлі тырӧм и дзугӧм. Месяц коста вермисӧ весӧтны да лӧсьӧтны колана трубаэз. Полипропиленовӧйез долженӧсь тырмыны 50 год вылӧ, не етшажык. Уна квартираа керкуын олӧны 70 семья. Капитальнӧй ремонт понда деньга вештісӧ быдӧнныс. Смета сьӧрті подвалын ремонтнӧй уджжез вылӧ вӧлі видзӧм 410 тысяча руб. Строителей нима улица вылісь 9-ӧт номера керку Кудымкарын лоис медодзза, кытӧн чулалісӧ капремонт сьӧрті уджжез. В каждом доме найдется какая-нибудь инженерная сеть или конструктивные элементы, которые уже свой срок эксплуатации отработали и необходима их замена. Работы проводиться будут в будущем. Естественно, это, можно сказать, у нас дом экспериментальный, первый, мы на нем отрабатываем сейчас систему этого капитального ремонта. Коммунальнӧй предприятиеын шуӧны, мый карын керкуэзлӧн капитальнӧй ремонт вылӧ ӧктӧм деньга мунас веськыта оланіннэзӧ, кытӧн колӧ керны ремонт. А ежели отир пондасӧ асьныс контролируйтны счёт и ӧксьӧм суммаэз, видзны мӧдік тор вылӧ деньга уж точно некин оз вермы. Мы сначала решили, что для нас очень важно иметь свой специальный счет, где мы можем контролировать, сколько денег собрано, и затем эти деньги мы уже сами распределяем, какие виды работ мы будем начинать делать в нашем доме. Активность наших жителей показала, что можно что-то делать, собирать эти деньги и получать результат какой-то. Локтан годӧ Кудымкарын ремонтируйтасӧ эшӧ кынымкӧ керку. Медодззаэзлӧн адрес тӧдса ни. Герцена улица вылісь 68 номера керкуын вежасӧ электроснабженнёлісь система. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести. Кудымкар. Кудымкарын чулаліс международнӧй научно-практическӧй конференция «От карты прошлого к карте будущего». Эта лунӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр лоис картографиялӧн паськыт площадкаӧн. Татӧн ӧксисӧ Международнӧй картографическӧй ассоциацияись морттэз, картография да геоинформатика велӧтіссез. Один из важнейших картографов, который оставил большой след на территории не только Пермского края, но и всего Урала, это Кривощеков Иван Яковлевич. Он ваш земляк, он здесь родился, он здесь становился, и он оставил самые замечательные картографические произведения на территории Пермской области, Свердловской области, Коми-Пермяцкого округа. Иван Яковлевич Кривощеков лоис Россияын тӧдса учёнӧйӧн, страналӧн картографическӧй деятельностьын колис тӧдчана пас. Ӧні потомоккез велӧтӧны и ӧктӧны наследие. Картаэз, кӧдна лӧсьӧтіс учёнӧй, сканируйтӧны и лэдзӧны электроннӧя, медбы популярнӧй картографическӧй лекцияэз коста презентуйтны нійӧ паськыт аудитория одзын. Эта конференция в определенном смысле является уникальной. Ее название «От карты прошлого к карте будущего», потому что, на наш взгляд, нельзя строить будущее, не зная прошлого. Россияись и Чехияись тӧдса картограффез чулӧтісӧ Кудымкарын форум, а сы пытшкын зорӧтісӧ проект «Здесь работают особенные люди». Лекторрез пасйисӧ, мый эта удж бӧрсянь информационнӧй ресурс пырйӧт лоас лэдзӧм научнӧй уджжезісь ыджыт сборник. Без карт человеческое общество не может развиваться. И я даже хочу, чтобы молодые слушатели, вот школьники, не просто полюбили карты, а чтобы они полюбили географию в целом. Вот если говорить о картах, это не просто предмет или результат научного изучения, это еще и красиво очень, это как картина, это искусство. «От карты прошлого к карте будущего» нима научно-популярнӧй лекторийын участвуйтісӧ и округись велӧтчиссез. Ныкӧт организаторрез чулӧтісӧ геоквест. Нам, конечно, очень лестно, что такие большие ученые мужи обратили внимание на нашу территорию. И, конечно, это благодаря Ивану Яковлевичу Кривощекову. Мы, наверное, сами не до конца осознаем, каким богатством мы обладаем. Международнӧй форум сетіс виль тӧдӧммез. Ураллӧн картограффезлісь наследие одзлань пондасӧ популяризируйтны да исследуйтны. И колясӧ потомоккез понда цифровӧй форматын. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести. Кудымкар. Талун СПИДкӧт пессьӧмлӧн лун. Сьӧкыт шогӧткӧт пессьӧмлӧн лунӧ уна каррезын чулалісӧ акцияэз да спортивнӧй мероприятиеэз. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись велӧтчиссез петісӧ ӧтласа зарядка вылӧ. Акция «Мы против СПИДа» чулаліс спортивнӧя и гажӧн. Велӧтчиссезлӧн ыджыт лыд сувтіс зарядка вылӧ. Челядь бӧрйӧны здоровӧй олан и корӧны быдӧннысӧ занимайтчыны физкультураӧн. Эттшӧм ассяма флешмобын велӧтчиссез юӧртӧны, мый сьӧкыт шогӧтӧн шогалісь морттэз — обществоись тор, и нылӧ готовӧсь сетны поддержка да отсавны. Мы устроили акцию, в котором участвовали все группы нашего техникума, это более 300 человек. Мы провели большую массовую зарядку, флешмоб под зажигательный танец. Провели фотоакцию «Стоп ВИЧ/СПИД», где сфотографировались все студенты. В мире, к сожалению, да, очень много больных, только по статистике это более 45 миллионов человек в возрасте от 15 до 40 лет уже инфицированы этим заболеванием. И мы очень надеемся, что больных будет меньше во всем мире, как и у нас в городе. И будем надеяться, что скоро ученые изобретут лекарство от этой страшной болезни. И та вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям понедельникӧ асывнас. Быдӧс бурсӧ, бур шоччисян луннэз.